रेड्डो, ओए, रुको, जमी नी रो यार। रेड्डो, हो, यो बी नी जमी रो यार। अरे यार। यार। रेड्डो, हाँ, आ तो कंप्लीट। रुको यार, यो बी नी जमी रो। ए, आ यो कई नाटक करी रो यार। एक आड़ी बैठा तू, दूसरा की लेने खेलवा दे कई, दे कई। हाँ। हुनी माँ एक आड़ी बैठा, हुसी ले आराम ती, कई तो सालनो, पसे सालजे। चलो। अरे साल रो, 2 मिनट रुकी जाओ। रेड्डो। ए, रुक, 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 रुक। यो इतने डेढ़ कप की साला ही थोड़ी है कई? हाँ। डेढ़ कप की साला ही कोनी, अने हटाओ, ये दूसरो साले कई, दूसरो साले। दूसरा, दूसरा सालो। चलो, कशी दिशा में जा री है, गल्ली ठिकाणो ही पड़े हो तो। ऐसे कोनी कई। हाँ। ओए रुको। रेड्डे। हाँ, आ तो कंप्लीट। अरे यार, यो बी नी जमी रो यार। ले यार, अन्ना अलग करो, नी खेले रो, दादी अगले साल खेलजो, सालो। हाँ, हुनी जगह रुंदी नु बोतो कोतरो बड़ो शरीर लई ने। ठीक है यार। लेडी ना और मौको दो। अरे, अरे, रुको, साली रो, साली रो। रेड्डे। ओ। कंप्लीट, आउट। कैच वई गयो, गल्ली हाथ में मारे। अरे यार, आउट वई गयो, आउट है। आई जाओ दूसरो खिलाड़ी। करे। हाँ। गल्ली वागा फेंकी दे। का? मूं कैच लई लीदो तो नी, यां दूसरी गल्ली रही थी मार पे। पर यार, मने एक मालूम, राम, लुच्चा खिलाड़ी भी है यार, इनके ध्यान रखा। चलो, चलो, आओ। कंप्लीट हो? हाँ। टच्चू करे, हाँ। ने गल्ली यूं कहीं झपेट लेणी। बस। ए भाई, ते पहला टच्चू में आउट कर देना। कैच करो भाई, नी? हाँ। हाँ, के बाप तीन दबा। भाई साहब, बाहर आ जाओ। हाँ भाई साहब। जय राम जी री। जय राम जी की, जय राम जी की। और क्या वई रो? बस बढ़िया, कंप्लीट। घर परिवार में सब कई तर? घर में भी सब बढ़िया, कंप्लीट। और धान पानी कई तर आपणे? धान पानी भी बढ़िया हुयो, अच्छो भरियो। चलो, मकर संक्रांत, मकर संक्रांत। हाँ, सही रो। लो सर, आई जाओ, फिर अभी आई जाओ। आई जाओ। ओए! ओए! अरे यार, यो क्यां ती आई गयो यार? यो घणा जोर ती गलंटिया खेले यार। कई बात कर रहो? हाँ यार, पेल के 2020 में मंड्यो तो के? हाँ। 2021 के हकरात तक खेल्यो यार यो। अतरो लंबो मैच चाल्यो तो? जदी के यार, राते 12 बजे खेल्या था ना, लाइट लगे। हाँ। हाँ यार। हाँ, मैं भी हुण्यो तो यार यो। हैं? खतरनाक तो खिलाड़ी है। हाँ, पेल के दो गेंदा में 12 रन सही रहा था। एक गेंद में वणिक दादा नहीं बनता है। गलंटिया में कशा रन? क्रिकेट की बात करूँ मैं, क्रिकेट में। अरे पण यां तो गलंटिया खेल रहा नी। लो सालो, सालो, मंडो, मंडो, सट यार, यो घणो जोर ती खेले यार। हाँ, लागी तो है। थोड़ा फील्डिंग टाइट करजो रे, खतरनाक खिलाड़ी है। हाँ। सारा खिलाड़ी खतरनाक है, यो फील्डिंग टाइट वेणी सावे, बिल्कुल। कर, सब जोर तो यहाँ निकली गयो, कई रेडा करेगा यो। ए, नजर नी री। नई गल्ली लाणी पड़ेगा, नई। ए, नई गल्ली नी, नयो खिलाड़ी आई दो फटाक ती। का दूसरो खिलाड़ी का हालेगा? पेला मने आउट करो नी। गल्ली तो नजर ही नी री। गल्ली मने देखाई नी, बिल्कुल साफ साफ। क्या? देखे नी, पगा में गल्ली हलाई दी थे। अरे, या गल्ली यहाँ से किधर आई? गल्ली हली की नी? ओ, मतलब गल्ली हाली की, आ डबल सालू ने अबे तो हाल, हाँ। अबे क्या सालेगा, डंटिया ती हाली थी। डंटिया ती हाली की मतलब मैं आउट हो गयो? हाँ। हाँ, आउट हो गयो, साल दूसरो खिलाड़ी। अब मेल दो, बालाल मेल दो, जब कई मतलब कोई। दूसरो सालो। देखो, पा सबती ऊपर आपणी पतंग उड़ री। हैं? हाँ, आखा गाम में सबती ऊंची आपणे तो उड़ री। वाह यार, कई बात करूं बेटा। जदी कोई वाह यार बेटा, शाबाश, शाबाश, वाह। हाँ। अरे पतंग कई ले काट्यो मार तागो? के पतंग कटी की नी? अबे तो आखा गाम में देन कही सके कि आखा गाम में कई करे, पूरा परतापगढ़ जिला में सबती ऊपर पतंग मारी उड़ री। अरे पर यार, तागो कई ले काट्यो? कई ले काट्यो, के या पतंग उड़ी ने मुके कह रहे मंचोर तक जागा। यार, बाप की नु क्या, मंचोर ती आगे निकलेगा पतंग थारी। बारी सब के ऊपर जागा। लोग केगा या पतंग के री। अरे यार, का काट्यो, तागो कई ले काट्यो? तागो कई ले काट्यो? बेटा, तने किताबा में नी वांच्यो थे? किताबा में पढ़्यो कोनी कि जो आसमान में उड़ा वाला पक्षी पशु लादे नी, अणा ने के कदी भी बंदीगत में नी राखणा बेटा। कदी बंदीगत में राखणा, पाप लागे। अब मैं काटी दी नी, अबे उड़ेगा, आसमान छुएगा, अभी बेचारी आजाद होगी। ए, पर यार ये की जनावर थोड़ी है कई। अरे जनावर बात थोड़ी है कई, जनावर तो थू है रे बेटा। हाँ? का? जनावर पतंग को, जनावर तो थू है, बस न्यूज़। अरे आज मेहनत से उड़ाई थी पतंग, मने नई पतंग लाणी पड़ेगा अबे। पतंग नई नी लाणी, कापी किताबा नई लाणी बेटा, रजिस्टर लाणो नयो ने पेन लाणो नयो। थारा मारसाब रो स्कूल, अबार 5 मिनट पेला फोन आयो। वी कही रहा, आखा स्कूल वाला होमवर्क करी करी ने किताबा काप्या भरी दी। पर मार बेटे एक रूड़ो नी पाड़्यो। हैं? एक रूड़ो पाड़्यो कोनी, रजिस्टर नी वगाड़्यो मार बेटे, शाबाशी दई रा। हैं? वी 26 जनवरी पे तने इनाम देगा। एक भी रूड़ो नी पाड़वा रो बेटा, हाँ? अरे वाह यार, यो तो जोरदार है। हैं? जोरदार के करे? साली ने होमवर्क कर, लिखवार देन दे करे। हैं? आ तो हाँ, हाँ। थारे शीतकालीन होमवर्क बाकी पड़्यो है। थारे वो कई के दिवाली होमवर्क बाकी पड़्यो है। थारे हकरात होमवर्क बाकी पड़्यो। मारसाब फोन लगाई रा। लिख कर देन। आज तो हकरात है नी तो। आज तो हकरात है तो कट्टो लेन मांगवा निकलो, चलो। कहाँ? आ तो बस गई है। पढ़नो कोनी, लिखणो कोनी, तो मांगवा निकलना पड़ेगा। अरे ए, नहीं। यार। हट। हमारा। हट। चार पांच पतंगा उड़ाई दे हवेरे भर तक। प्यारो नाश कई तो नाम। मनी गी हकरात, चलो भणो। हट, थारे भाई रे, दाढ़ी वाला छोरो। अरे, अरे भाई, नानक सोरो यो कई खेले, का करे? हाँ? अरे यार। बच्चो, बच्चो। अबे तो सिटी कई ला ऊबा, आ तो सिटी थोड़ी देवा गंती। हाँ। वो तो अतरोक साला गई। चलो, थोड़ा आगे साइड जाओ, चलो, आओ। आगे जाओ, थोड़ा आगे जाओ। चल, हाँ बेटा, चल। बेटा। ओ ले ले, गुची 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 गुची। ओ ले ले, गुची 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 गुची। आ ले ले, गुची गुची। डेडी कोनी, डेडी कोनी। डेडी कोनी। का? हाँ। अबे नाना सोरा ने का खेले रा? अरे खेला दे रे, बीजा नानो सोरो है। हाँ, खेला दे, खेला दे, नानो सोरो है तो के खेलेगा के? वाह, वाह, खेल, खेल। खेल, खेल बेटा, हाँ। ले बेटा, यहाँ दे दे, हाथ में दे दे। चल, चल, आजा, आजा, आजा। रेडी? हाँ बेटा, चालो, हाँ बेटा, चालो। रेडी? हाँ, चालो, चालो। गल्ली पकड़ो। चल।